Norok tini o jagao je khatung khajak khai je hokjak bolong hok tonglaimani o sub center bwskango obo tamoni bagwi hokjakha? Borom gwnang dara nini simung kisa rwi sadi. Ang khai Hejamara Tipra Mothani Block Committee ni Vice President. Bai tini sara Tripura rajyono chini o Bubagrani achaima salno rwgwi joto jagano joto sub center ba lama huma ba jekhane aborjona tongo abo chwng tini khatung khaja khaiwi bini salno rwgwi chwng palaiwi chwng obo sap khailai tongo. Obo hwnkhe chini Tonokari sub center. Hwnkhe chwng kha khaio joto borokno tini, tini salo chini o Bubagra achaimano salno rwgwi joto takhuk bukhuk chwng chini jara tongnairok borok jotono chwng haino khatung khaijak khe sap khaiyani hwnwi chwng kwrwng kwthwng bosor bosor chwng amtwikhaino chwng chini Bubagrani achaimani salno chwng palai thanai thwnango. Hwnkhe obono ang koinai jara chini o sapai o phaiya othoba phai tongnai tongo bobishyoto thwnango teibo chwng kwrwng kwthwng khaiwi kwbangma pal khaiwi chini o sapaino chwng poriskar khai khaina bagwi ang abono jotono no koijao. Norok ki o sub center simi da khainai tei o bisi ni tei kunu jaga rok da khainai? Sudu sub center ya. Chwng jekhane moila aborjona bazar hindi lama hindi hwnkhe ba joto wngkor ono chwng khailai tongo. Hwnkhe sudu sapai ya, tini bini wngkor achaimani salno rwgwi chwng joto pare o haspatal rogo rugirokno chwng kwtwi thali bagwi tongo, biscuit bagwi tongo, chathai kisa bagwi tongo. Kunu kunu jaga ba rang puisa kisa misa sahajjo khai chubachu khai tongo, kunu kunu jaga ba rang wngkha ri rok chum rok chubachu rwlai tongo. Hwnkhe hai twi khe chwng chini Bubagrani wngkor no chwng palai tongo. Tini tabuk tini bai hwnkhe ba 46 tomo ta eko.